Praise the Lord. Ano koshia, Tsüngrem chirtem, Tsüngrem temoatsü nung lemsateptsü, Tsüngrem taochi nung küloksütsü, külia changrateptsü. Iba mapang ya Tsüngremi pa ojang ka agi asenok den lemsateptsü maongka agütsü nung, Tsüngrem tenüng sanga. Praise the Lord. Kibubai, iba o angashi moajang ni, tanela nung, alishi nung, temang taneptsü anguba mapang, tanela temoatsü anguba mapang, tanela nung mesünga alirtem süngdaktsüba mapang, alishi nung momin alirtem taneptsü ngua, arishi makai alirtem arishi sükloktsüba mapang südakjang ni ta sarasadema iba ojang benaruner. Asenoki kodang laishiba nungji reprangdangdir, Tasen Lai nung, Luk tabu 10, tukong 29 tatembang jidang ni, asenok asoshi züngdi, tanela idaki asenok asoshi tanela chiyungtsü ka yuja kar. Anungji ibaji akiteta jitsü asoshi ni iba laishiba tong ya benarur. Laishiba nung, Luk tabu 10, tukong 29 nungji, kanga dang temeteter nisung, tazüng tashir nisung ka, ozüng meteta aliba taküm. Par Yihuda nunger mapang nung, Yisu Khrista alima nung alidang Yihuda nungertem, Pharisi aser Sadukitem, tezülurtem asüdi. Parnokji kanga dang tashi temetetertem. Tanü asenoki par putu denji metemdangdi asünungbo, asenoki ata matutsü südi ta ni bilemer. Kechiaser parnokji ozüng metetba nisungji kangasa temetetba nisung. Anungji iba ama nisung ka yagi pa temeten nguna ta tejaklenji atoa agi zülua angutsü. Pa temeten akina Yisu ya, tesayur yagia, o, nabo chunger yamaji liang ta ashitsü ta yimla süda temeten akina aroa agi asüngdangba laishiba tukong ka lir. Anungji Yisui yamai dang ashi, nai na kiyonger pei ama meyimang. Luk tabu 10, tukong 29 tatembangba sentence ji. Iba asangur ozüng nung kechi zülua li ajak metetba nisung yagi ka kiyonger shiba, laishiba nungji kodang aji iba telangzübaji asenoki züngi oa lutir Yisui ointepa agi pa dang langzüba zülua angutsü. Otsü meteta li nung ni, item otsüji lepsha meshili. Shitakba nung takar asütsü akok, sensakra asütsü akok, tashi temetetra asütsü akok, mokok minra asütsü akok, kechi jenjang nung litir liaka, na kiyongertemji, ano koshia, asen mera mera dang, aseni bilemdang, aseni jembidang, aseni inyakba nungji ka kiyongerji shiba temetettsübaji kanga tongtibang. Kechiaser Yisui ashi, na kiyonger pei ama meyimang ta ashi. Laishiba nung shia lir, tsürabur atianu talang nung aliba dang nungjagibo pei kiyongerji taoba. Iba jagi ang Yisui lepshia dang ya, na kiyongerji pei ama meyimang ja ta ashi. Na kiyongerji Yisu Khrista dak mamangba pur, tangar yimsü amangba pur asütsü akok, pei kiyongerji atianu mesürabang kin kidong ka teti ngutepa aliba kiyonger asütsü akok saka, laishiba ya shibaji, shiba timtem nung lir, shiba okrong süda lir, shiba makamai, shiba nüngdakba mapang nung lir, nai paji yariang ja. Tsüngremi nenem kechi agütsü, shisatsü agi yaritsü akok, rongsen agi yaritsü akok. Asenoki kodang laishiba nung reprangdangdir, irogo süyaoba mapang nung rakzük raktemri Samaria nunger ka, i anepalutsüsa, rakzük raktemri aini aor nisung ka, züka merenshia yutsür pa kenunga kaba rongsen ajak rakzüka bener oar külen tasütsüsa ondaka liasü. Iba mapang nung putir ka süyao, saka ni iba temang nungji kongshia bangla ni memerükba nisung akümtsü, anogo pai nüji ni meshiteta mongtsü akümtsü, temzüng nung pai amet, ozüng nungji pai ameter yutsür ao. Ashiko, ne tsüngdangi laja menjar ka, nai kodanga mungudangba nisung asütsü akok mesüra bangla, nai sembaba nisung ka asütsü akok, na arishir nisung ka asütsü akok, ni arishir nisung ka asütsü akok, alishi nung iroer külen, ne dangi aro, ka dangi aro, paji yaritsü mapangji kodang ta, yashi to ne dangi maruako, asünga marutsü akok ako, tanübaji pa yaritsü mapang masü no. Saka iba Levi nungba yagi, iba timtemsang ya yutsürang oadok. Tanaben ano putir ka süi, putir jakia anepalotsü melena. Yutsür ao. Tanü asen putu tenak reprangdanga, kechi tai agi merenshir memetet. Pa tai asütsü akok, mesüra bangla, pai aibelen mesüra kasa. Tashi makiba merenshia litsü akok. Nai ngura bangla, nai metetra bangla. Ni ngura bangla, ni metetra bangla. Ya kodasa tia no. Asenok ajak Tsüngrem chir dang ato. Kechiba nenok yamai mangatetep alir ya ta. Tsüngrem dang sarasadema ajak tsüngda jagi otongtar aitsü melena. Kechi agi aibelema agi merenshir toji, tashi aizüktarji. Putir ama, süya oa tokba amaji mesülima. Saka laishiba nungji, Samaria nunger ka aini aodang, iba iruba nisung ajurua pai aria bilem. Ne dak, kü dak, Tsüngrem temeim aser aria bilembaji lira bangla, kechi jenjang nung südir süang, koba tia nung lidir liang. Nai yaria tokra litsü, ni anepalo tokra litsü. Iba ozüng metetba nisung, kü kiyonger shiba ta asüngdangbo ola madoki süyaoba asenoki otsü nungji meteta lir. Atangji, kishi nentema lirji, ne kiyonger, saka tanela nung ne kiyongerji. Ner kidang, ne temeim kinungtsüji. Ner kilong nung, ne temeim kinungpoji. Ner kidang, tiaritepa alibaji. Nai meima aliba, ner chir, ner jala, jabaso, jalatemji kiyonger asütsü akok nung. Saka kibong aika nung, Christian kibong saka, kinungtsü kinungpo, tamang jenjang süret memetem, libaliro balala nung aliba, tebilemtsü balala bener, khuret balala bener, kibong ka mesüa aliba ama litepba, tamanger kibong aika dang tanü alima nung sünga lir. Pei chirnur, Tsüngremi asenok nem semanger tajungtiba, kecha rongsen agia alizüktsü makokba semang agütsü saka mesen metui. Asen chir masü amai, asen jala masü amai, kü dak dang tenük sakloka meimba, kü dang alia oa ki yariba, tetsütem, tebutem aika lir. Kibong aika nung, talila kana kümba agi, talila bushiba agi, pei talidak ki, tangari, bendangari, angenba yutsür oa toktsüsa kümba putu tensa ka nung alidang na ya sürabang kü kiyonger shiba ta asüngdang masüngdang. Yisui ya ashi, ne kiyonger shiba nai paji na ama meimang ta. Ne kiyonger dang pei ama meimang. Tanela nung shiba anünga lir. Alishi nung shiba okronga ajemretba tia nung lir. Nabo nibo Tsüngremi peri ya dang moaja kar, anogo shia kechi nüngdaker, kechi akinra ajak Tsüngremi moaja kar, saka itemji timtemertem lemsateptsü, makamaitertem yariteptsü. Tsüngrem o nunga shiba ama, pei kiyongerji pei ama meimang ta shinungji aji meimtsü melena kü kiyonger shiba ka ta asüngdanga, amenba taküm kibong sürabangla, amenba tamanger taküm ka sürabangla, Tsüngremi ne kiyonger dang nai meimokoma ta asüngdang kechi langzütsü? Tsüngrem o ita dia asenok dang ashir. Na asüng kechi achitsü, kechi ajemtsü shisa tebulu mano. Kechiaser na kechi langzütsür, kechi jembitsür, temeshi tanelai ne nem inoktsütsüogo. Tsüngremi asenok dang shinübaji, nai ne kiyonger pei ama meimang mano. Tokrong timtem tekangshi tia nung shiba lir. Tanela nung anünga litsü akok, parnokji anitettsü asoshi ne nem Tsüngremi mangdang agütsü. Tsüngremi pa dangji pa oashitsü asoshi ne nem tesayuba agütsü saka, item dang ya shinung, ni kechi tajangzüka ka ta mesürabangla, o na mazüngba agi, ni mazüngba agi küptoker külen, aya, Tsüngremi aji shiang asü sür nung, masha ya ta temulung nungbo sasa bilemra saka, Tsüngrem o nung, parnoki tepang agi ni amanger, ni nangzüker saka parnok temulungjang ni nungi talangka bilawa lirko ta Yisui ashitsüsa. Hai, kü kiyonger shibaji ya, ni ajak dang kasa lir do, ni ajak nem agütsür do ta. Saka shiba tila tiba tokrong tia nung lir pabo, ajemzüka yutsüba, tezülen yutsüba, tamanger kaka asü. Kidang kibong nung, Tsüngremi ne nem jala ka moatsü, jabaso ka moatsü, ashiko, ner kidang jala dang asütsü akok, jabaso dang alitsü akok, saka Tsüngremi aji moatsü do. Ibaji pei kiyonger tajungtiba ama, ya ne koshia ni pa ya yaritsü tim, tanela nung pa ni anitettsü tim, Tsüngremi ni koda aniteter, koda ni moatsür, kü den koda jembir, kü chir, kü jala, kü kinungtsü, kü kinungpo, ozü chir, ozü jalaji ni sayutettsü tim ta. Sayutettsü melena, tanü tamangertem aika, koba jenjang nung lirar, nai metet, ni metet. Ano koshia nai jembir, ano koshia ni jembir. Tsüngrem oji te tidang azünger, saka Tsüngrem o azüngbaji tanela ola mangashita shi. Tsüngrem o azüngba nungji tanela jungtsü mangushago. Tsüngrem o azüngba nungji tanela ola angashia, tanelai jembibaji kodang nai ya angatetir, ni angatetir, ojang shiaji teti tasen tasen na akümtsü. Aser asenoki Yisu dang kü kiyonger shiba ta masüngdangtsü. Kechiaser, Tsüngrem o nung shia lir süngdo. Kechi, komala ka dang ne kiyonger jatsü, komala nisung kaji ne kiyonger asütsü, ne kidanger asütsü, Tsüngrem o nung tejangja shia lirji do. Ashiko nai Tsüngrem oji lipok nungi jungkai adok tashi, loker bena, semer bena, metsü bena, ter bena, temazüngra litsü kokogo. Saka, ojang shia jagi ne den jembir aser mejembir. Ojang shia jagi ne den jembia lira, tanela mangdang agüja lira bangla, lan lia tajung kilir dang Yisu ya shitsü nung. Aser ni tanü shiba nungi, ni tanü asenok den ayongzükba nungi, na tetsüng memetsütsü nung, ni mirutsü nung. Kechiaser, nai inyaka aliba ka ratata, tali tejangjaba, tali temetetba, Yisu anasai tali aotsüba, pa o tali bushiloktsüba, aser ano koshia, kü kiyonger shiba ni yaritsü kong lir, Kibuba kü dang sayuang mano ta tamang sarasadema Tsüngrem dang meshia jajaba taküm asünungji. Kechi kümelkar jembiaka, na tetsüng memetsütsü, na tanela nung mirutsü. Saka, na tanela nung peria lira bangla, na missionary taküm ka asüyongbo, meimchirangji do alima nung alir. Kü dak tashi maitba kilaka, Tsüngrem o jembiri, pabo Tsüngrem tanela jembiba agi ashi sür nung, Tsüngrem o jembir dang tetsüng metsüba amangba pur aika lirogo. Saka yamaji masüji ni kanga dang ayongzüker. Mashi mangatettsü asoshi, ai pelena mangaloktsü asoshi, koba ni jembir iba nungi nai, ai pelena mangaloktsü saka, Tsüngrem o jagi kü dang kechi shiner, Tsüngrem oi tenyabaji kü dang kechi tenyadaktsüner. Sabala ni iba nungji tashi mait, koba nung lir, ni koba nung sentsütsür taküm lir, koba ni metongteter, koba awa awa menya kia nunga kar, kü kiyongerji Tsüngrem o sayua, Tsüngremi kü nem kechi moatsür, item jagi lemsatepa, alima nunga tanela jungtsü alitsüba taküm ni tamanger ta, Yisu tsüngsü nung jajatsü ja ta, nangzüker jajar sür nung, ni melitetra bangla, ni alima metembang tashi, kü arisha nung metembang tashi ni aji asüngdang aser memetet tidang ni tembangtsü. Nai ibaji mangatet tidang tembangtsü. Saka kodang nai Tsüngrem anema yutsüba tepela, tenüngsang tetushi, kechiaser Thessalonika kaket nung, kechisarena ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agüjang ma nung, kechiaser ya Tsüngremi mulungba ngudi ta shia aliba ama, tenüngsang tetushi agüjadang kodang lidir, tensa tia ajak nung kodang tenüngsang agütsü koktetdir, na tanela nung sünga kar jaji, na tanela ki peri alir ja, ano koshia Tanela Temeshi aina ki ne madak kü madak mapa inyakdar jaji. Hallelujah. Koda jangratemtsü, Tanela Temeshi aina ki kodang asen dak mapa inyakdir, süngjema malitettsü no. Süngjema maliteter, ni kanga süngmanger agi mapang, memesüketdak Yisu aitalir. Nai ayimtentsü nung, ni ayimten adoktsü nung, aserbo ano koshia Tsüngremi den jembiba nai ola angashitsü nung, o, temeibatem, kü kiyonger shiba, tanü tashi mejangja lira bangla, o arung ni, kü kiyonger shiba jangja metettsü, Tsüngrem o dang imiptiko. Laishiba leni meyipa odi, Laishiba leni meyipa rubangla, kü kiyonger shiba, ne kiyonger shiba, Yisui jangja, jangja dang temeshi Laishiba nung sayutsü. Aser ibaji kodang metetdir, ano koshia, ne kiyonger shibar jangja meteter, parnok den nüngdak ajak nung nai na timtema liakasa, na mapang makai ariteba ali liakasa, parnok tanela nung nüngdakji nai ajitetra bangla miari melitettsü nung. Hallelujah. Kodak ki aotsü lenmangji melarabo masü aote. O, temeim atianutem, taküm nung Tsüngremi kechi inyakdaktsüner. Taküm nung ne kiyonger shiba jangja, jangja meteter lidaktsünüba agi, Yisui lepshidang, ne kiyonger dang pei ama meimang ta shi. Ashiko, na tang ajitsü kar asünga atema yuja litsü akok. Na tang nüngdak peria kar asünga atema rizünga litsü akok. Karbo, tang ajitsü maka, tang ajemtsü maka, tang takitsü maka, okronga timtema litsü akok. Anungji tanela nung, tanela jenjang nung temeten angutsü asoshi, asenoki asen kiyonger shiba temasü. Ka kiyongerji ni niyama meimtsüla ta tangatetba nung, Yisui Samaria nunger otsü. Kin mejitepa akoaji, Samaria nunger o Yihuda nunger naji kin mejiteper. Saka aini aor asemrong nungto Samaria nunger ka liasü akok. Aser iruba nisung ya, irur aliba nisung ya Yihuda nunger ta. Putirji, Tsüngrem tenzüker aji, tanü asen putu nung sannükerji putir aji. Aser mezüja shimtetba Levi kidong, Tsüngremi pa putir inyaktsü asoshi shimteta yuba. Tanü asen Naga lima nung, Ao lima nung imaji tebendang shimteta maka. Saka shirnoki Tsüngrem bushia aor, shirnoki ano koshia pei tashi mait bushia, ka kiyonger ni yaritettsü asoshi kong lir ta sarasadema Tsüngrem dang apu sür, Tsüngremi parnok shimteter, Tsüngremi parnok moatsür. Agüjang Kibuba nem, Kibuba nem agüjang. Na timtemer ka yaribaji, ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, ne tashi ajak agi, ya ka kiyongra do ni yaritsü tim ta nai ni yarira bangla, Tsüngremi lepa agütsütsü nung, Tsüngremi amajok makümdaktsütsü nung. Anungji, tanela tetsüraba agüjang ta, iba osang angashili nung ya asenok taküm jenjang ya litini ta ayongzüker, Tsüngremi pa o angashia moajang. Amen.